Khaile tuni pen bang gen nuam ka hiam cih leh, hun zong paipai tai takteh gen samsam ni ci leng na tel kei kha leute damdamin gen nuam ing inah, nupi teng om nau takteh tuni pen zindo thupi dan hong gen nuam ing ei. Na giate kia zindo ni kipanta ni na kici di vo. Lai Siangtho sim masa ni. Roma a lian 12, a neu 13. Roma a lian 12, a neu 13. Hih pen Khristiante maw, tapidawte nuntak zia dia genna hin maw, thupi mahmah. Roma a lian 12, Roma a lian 12, a neu 13. Na Khristian pihte uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla, zin le leng, zin le lengla do a siam mite na hita un ci ngiat hi. Zin le lengla do a siam mite na hita un. Tapidaw nuntakna pe tua ding hi ci Paul in. Amen. Amen. Zindo siam ngiat ding. Zindo ci takte maw, siate khawng zong an ne a kisam ding ai ve. Hong sam keute ka cih nai lo ai ve. Hong sam paun zong ka cih nai lo. Zindo siam ding. Tua pen koi pan kisin ding. Siate sam unla an ne khawng sam ding, tua pan kisin ding nai ve vua. Tua pan a man lo teng siate in hong gen ding ai ve. Tun pawlkhat hong sam mai e maw. A man lo pawlkhat gen ding kai ve. Kei bang zasan duh kai cia maw. Nguai no zasan nei lo maw, zasan meh lah bawl lo maw. Amau zasan nei lo ai cia. Inntekte no zasan nei lo maw ci leng pawlkhat ten yi khe te ta a khe lak pan ang thoh khen. Sawp zong sawp no lo lui phe ve. I nek ciang yi khe tang hai bang ai ve. Tua cia tua pen tui zong hamsa sam lo cia tui a sawp ziau ding e. Nomsak leng zopah ziau maw. Tua khawng zong kisin ding, amen. Tate siate khawng pai takte hong pai ding cia gen lo piamin pai ngei lo kai ve vua. Kong pai uh takte zong tutpha tung khawng na khawng kikoih zel zul lo ding thupi. Bang hang hiam cih leh tua pen ko kong pai uh ciang tua ci un kong cih nai hi lo. Zindo na siam ding uh i hong deihsak nai ve. Amen. Paul in zong zindo na siam un tapidawte aw, i nuntakna tua dan tawh kipanta ding ci. Pawlkhat in an neng sam mai. A hiang kam khuakhuak khawng awk lala khawng i an nek laitaka om tua khawng zong hoih tuan lo maw. Amen. Tate pawlkhat ten sia i meh a lia ci ei kuang sung khawng ciam zalzal e. Tua dan zong hoih tuan lo. Na ciam nop le hua beel sungah sikeu gol khat tawh suak khe ding, sikeu neu khat tawh ciam ding maw taw. Amen. Hih mang gawp phial vat gawp ci dan hi lo ding. Zindo pen lim phataka do ding. Kisin pha mahmah ding a i ciamsin nupi pawl. No bek hi keu ciei pawl, pawl dang ten zong ong sam om an ne a maw. Tua i ciangah siam ka sak lo teng a gen khia kai ve tua. Amen. Nak thupi lua. Zindo i thupi dan tua teng ong gen gen phon tua khit takte zindo i thupi dan tua khum di ve. Amen. Zindo cih khawng maw, lengla do cih khawng nak thupi lua. Kei bang inn ah ong pai khat a om leh an ne lo a ciahsak nuam lo. Na khat teitei nesak ding, lim a sak khat om ding a ut kai ve. Ka innkuanpih nu bang awlmawh se lo. Bang piaksa om nei a bang mawm lopi ci ziau lele. Om kei leh zin ong pai kha ding, lenglang pai kha ding, koihsa nei ding e. Ei ni koih khempeuh ei a ding a balmal ne mang den kei tua dan hi lo. Zin le leng gilkial khat ong pai om kha leh plata khawng e. Tuate pen a kisat ziau thei om e. Tuate koih ding, be khawng, pepiuh khawng maw, koih ding plata tawh meh ding a khe koih ding. En a om khempeuh ne tum mang in a zin le leng pai takte nek ding om lo. Bangmah zong nei keu nge sia. Ei zong kisuang i cia paite maw. Phamawh kei gilva sang pai ung ci pong i ve. A taktakin ong piaun lan ne leng thupha om ai ve. I duh man hi lo i aw tua. Inn ah zong delzena kham khin hi ve. A hiang inn ah ong pai lengla ten tawm khat ne leh thupha om se ve inn ah. Thupha om se ve. Lengla do siam ni Topan thupha ang pe ta hen. Amen. Nupite tawh kituak hi cia tuate a banban ang gen ning kai ve. Cia inn khawng mi hong pai takte a kitawng laitak khawng, a kisel laitak khawng nei lo khawl khinkhian ding e. Ei tung khin ta no na kidawngdawng lai di maw. Kidawng nawn lo ding, amen. Hei, kong ciah khit ciang na kidawng na kibak lai zong phamawh kei e. A hiam a kilai ding mi lawm sam kei, amen. Hei, zin le leng a om laitak ei innkuan pen kitawngtawng lo ding, kihanhan lo ding, kikoko lo ding maw, amen. Tua takteh dailenbuk khawng zong zin le leng pai dia takteh cih, zin le lengte zat ding mun pen ei paina mun a siangtho kei zong phamawh kei ei. Lengla teng pai takteh nop a sak dinga bawlsak ding hiang. Hih thu kong gen takteh ko kong pai takteh a nuamsa dan dinga kong gen hi lo ahi aw. I theih loh kalin mi bangin Jesu hong pai kha leh bangci mawk ding en? Tua hi ve a thupi mahmah. Tua hi ciangin lengla i do takteh siam mahmah ding hanga, tua lengla i dona panin thupha tampi tak om hi cih gen nuam ing. Tua teh na lenglate uh zong khualgam lap, kente Kawlgam pan hong pai ahih leh guak ciahsak lo ding uh teh. Na sum ipah dollar 50, 100 om ahih leh na bill piak ding om mah, ahi zongin tua lakah 20 maw, 50 maw, khen inla pia hamtang in. En pen a thupha bek deih in a thu ngetsak o, sia ko, tua kisam lua, i kisap teng bekbek gen hi hang. I kisap gen kul kei ei, Topa naktel lua hi. Nang limtak na do phawphaw to. Amen. Zin limtak, lengla limtak na do phawphaw to. Topa thupha pen tua nungah hong pai ahi ve. Halleluiah. Nidang khat inn lamah ka om lai-inah, Kawlpi pan nah nuai ciah ding Setbeng tawh ciah inah, hih tengah Khangham ten thei ninah, Sawbua pana, Sawbua hi lo, Khampata Kamung a cih maw, Kengbai lengleng gospel pai inah, a pau zong a kician khol lo. Inah Topa hoih hi cia a paina khempeuh ah paupau khat ahi ve. Kuaman zong tua zah pia love gift zong na pia lo hi inteh. Amah huah Khampat lam, Sawbua lam pana Kawlpi ah khe pai ang, paisuk Kawlpi ah, gospel pai ding Kawlpi lamah. Tua pen en dai le ei lo. Mawlaih, ka lei hiam, Mawlaih cih hiam, koi teng hiam, tun khualam zong min thei nawn khangin maw, Mawlaih cih khatah, an sai omna khat, Mohenga toh khawng kingahna khatah maw, ko tate tawlngaina a i dawna ka mu leh, amah khe paina gimtuak peuhmah. Ei, Kamung na hia, dam maw ka cih leh, ei, dam mai ngei, no tawh kituak ka lungdam tak ei maw, kei ka gilkial luang ci mawk ahi ve. Aw, gilkial lo, pai, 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 na duhzah ne cin. Nesakin kei ka neihsun khempeuh ta tengah pia kai ve mah. Na gilkial kial na neu maw, Kamung? Tam bel hi kei. Topan thupha ang pia hen o cinah, tua teng tawh aman thupha ang pia kei e. Thupha ang pia pia inah ka kikhen dong mah uh, ko Setbeng tawh pai peh gal panah thupha ang pia pia e. Tua pen ka nung ngaihsut kikik takteh, tua khit takteh Phakan lamah lawmte tawh suangto dia va pai kai ve vua. Ka pai uh leh Phakan ah kei pen ngetphia vei ciciat. Ngetphia vei ah zato kah dingah ka pute nah a inn ang sam inah, tua pen kha nih le a lang hi tai ve, Phakan ka om zawh maw. Tua zato ka kah sunga ka dum uh ah ka seppihte nah suang na pauh inah, tua pen na ciah nop le ciah thei, sum hong pia ning ei ci mawkin mi khat 50000 tang pia hi. Na ciah nop na kei lo zong om suak thei, suangto thei, hong ci. Zan khat ka mangah, Topa in lim phatakin an ka kham nong piak manin tunin nang thupha kong pia kik hi, hong ci mawk ahi, tua pen lamdang mahmah. Tua pen a kua hi mawk dia cih ka ngaihsut, ka ngaihsut hang, ngaihsun zo lo. A hiang a sawt pekpek takteh, aw, Kamung a cih pen kuaman zong awlmawh loh pen, Topa adinga cinah ka neihsun khempeuh pia inah, a gilvah nadinga ka piak pen Topa nuam lua na hi mawk ahi ve. Zindo a thupit dan, halleluiah. I nuntakna Topan lumlet hi. Tua lai-in 50000 pen, tu laitak gen le 50000 tam lo hi. Tua laitakah 50000 pen a tam dan pen, Kawlpi lamah a minthang mahmah Pan Beng i cihte pen 3500 bek man ahi ve. Tua lai-in maw, 3500 bek. Motorcycle khawng pen teng khat le lang bek ahi aw, tua lai-inah. Topan kha thum sunga pen tua zah hong pia hi mawk kai ve. Kei ciah dildel suang zong to man lo kai ve, amen. Ka dum uh a ten pau ciah kei zong ngah ciah dildel kai ve. Ka gennopna ah mi cimawh khat, mi genthei khat, lim phatakin i zindo pen Topa lungdam mahmah hi cih tuang gen nuam ing, amen. Halleluiah. Tate inn khawng i hong pai takteh, kuang hoih pen, kuang siang pen, meh kuang siang pen mah tawh. Tunah ei mite bang pen a tamzaw in kithei lo maw? Hih gamah pen i nuntak dan pen bang dan hiam cih leh, mehtui pen ei kuang tek kine hi aw. Tua gente nang ko bang siate an nia nong sap uh takteh, sia nga bang ka phak uh leh, mehtui kuang nga na nei ding na hi ve vua. Kuang khat tek kitang vo cih dan ang pe lo ding e. Kei suak lo pah lian kai ve. Nong kitansak lo kei suak lo pah maw? Tua ciangah kuang khat tek mehtui kuang khat tek ang pe ding. Ei a tek kine hi ve. Meh ha bel zong a kuang tam nei zo khang na ci uh leh, kuang nih kuang thum khawng koih ding maw? A sikkeu khat koih ding e. Ei zat sikkeu tawh suaksak lo ding maw? Hong hilh naupang dan sa pial nu cin. Ahi zongah hih kei nau ciang gen hi ngei. Amen. Hei, kuang na neih kei uh leh ko zong hong hawm thei nu ngei. Kai nuah kuang tam peuhmah maw? Amen. Tam zong man kei e, USA maw, kuang khawng lei lei leu cin nu lun bang hau lua kisa a pai dedek tai hon khat maw? Ngen leu cin pe lai in cei. Hai khawng maw? Tampi tak nei. Tua takteh, innsung khawng zong nupite nau takteh innsung na siangthosak ding na hi ve vua. Nin pekpak buah pekpak cih khawng maw? Naupangte om mawh lua tua dan hi lo. Om mawh la gen ding amau mah tansia i bawlsak ding hiam? Kei bang ka neu lai ka theih lam ka pai theih a kipan ka ute pen ka nu le ka pa in nasep guan ngiat e. Vok an pe ding, ak an pe ding, a vek piak guan e. Kei bang ka khua theih takteh kei tavuan pen an nekna zasan su ding, kuang sawp ding, kuang sawp ding, zasan su ding, akbuk kong hong ding, akbuk kong khak ding. Kei tavuan tua pen, tua pen ka zawh loh phamawh ahi ve kei a pen. Halleluiah. Tua dan a kigual tiltel a pe ding e. Laisiangtho sunga, thuciam lui sunga, Pasian mizatte zong tua bangmah kigual tiltel ahi aw. Davidte khawng mawk khanto hi lo, tu cingah gamlak a kisawl naupang no. Lim phatak a cingpah tiltel ahi ve. Amen. Tua hi cianga nuntak dan pen tun tuamdang ngiat ding hiang. Siangtho nuntak ding hanga, tuate zong mite etteh theihtak cing ding a nungta ding hiang. Pasian thu pen a thei bek hi lo ding hiang. A practical ngiat maw? Practice ngiat ding. Hih ngiat ding. Pawlkhat a thu bek a thei inah sem lo hi. Tun a thu a thei ding, sem zong sem ding hiang. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin hih tengah hong simsuk lai leng, 13 simkik lai leng, na Khristian pihte uh a kisapna bangin na neihsate uh na hawm unla ci ei maw? En an tampi nei, sathau tampi nei inah a nei lo khat muge guan a piak kei leh tua pen Topa nang tung lungkim lo hi ci tuang gen nuam ing. Gamlapi zong thei kha ngei. Hih tengah i muh teng, i pawlpi sungah i muh teng, bang kisam hiam? A val na neih le na pia in. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungdam mahmah hi. Tua teh ninah zin le leng do na siam ngiat un ci. Siam sawm ngiat dia tawp donga hahkata siam ngiat ding. Mite lungkimsak ngiat ding hiang. Amen. Tua ahih man kei bang pen siate hih tengah biakinn ah hong pai a om leh ka neih loh hang lai-ip tawh a hun zat mata pe den kai ve. Pe ngiat. Topan tuni ciang nong piak ding hong neisak kai ve. Halleluiah. Piapia pe phot leh kipiapia kipiapia zo ai ve. Nei kha nge ci-in na om uh leh tua dan tawh ki-om suaksuak. A hiang hahkat takin na hih uh leh, limpha takin na zindo uh leh, Topa in na zindo nading hong pe ding ai ve. Khaici zong pe dinga zong hong ngatsak lai ding ai ve. Amen. Tuate khatna ah zindo a hoihna thu maw? Khatna hong gen ning ei. Piancil alian 18. Abraham in singkung nuai khat a tu inah nisat cianga singkung limah a tut laitak a gal et leh mi thum hong pai in a et takteh gim tuak, tawl tuak, dangtak tuak, gilkial tuak ai cianga, tote aw, sanggamte ute aw, hehpihna tawh ka innah, ka bukah, ko kiangah hong tam un, hong khawlpak dih un. Tui hong pe nuam ing ci mawk hi. An hong pe nuam ing. Hehpihna tawh hong khawl un ci-in kun ngaungau hi ci. Thupha ngah dingte in zindo nuam hi. Amen. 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 En pen a thupha bek lamen kei inah, upna ci kei inah, upna taktak pen maw, kalsuanna hi. Upna i cih pen sepkhiatna hi ve. Amen. Abraham pen upna tawh paikhia i cih pen, Topa, koi pai ding, hong puak ko ci leh a kingai ve. Ahi hang kalsuan ei aw. Gentheihna om le zong thuak lel ei ve. Dangtakna, gilkialna om le zong thuak lel, bang hang? Topa deihna pai ei ve mah. Amen. Abraham in tua bang kun ngaungau takteh, tua lengla thumte pen hong khawl in, a khe pen tui tawh hong silsak ci mawk ahi ve. I khe khawng maw, i gim laitak, khualzin khe tawh pai, i gim laitak, tui a dia in tui tawh sawp leng maw, i tawldam ahi ve. Amen. Tun lengla khat inn ah hong pai takteh, a tawldam theih nadingin, tuhun takteh a khe silsak kul nawn kei. Kamsiam na pai un. Na tawl hia sia, na gim uh hia sia, kamsiam na pai un. Topa lungdam hi. Halleluiah. Halleluiah. Abraham in tua bangin hong bawlin a kheng silsakin, tua takteh a zi kiangah, moh hong em aw, a lim pen. Buhvuite laila moh em aw. A zin moh em. Ei pawl hi leng, dihdih lai zang, a mi lah kithei lo ci ding. Ei pawl leng maw. Ahi hang, Sarah zong thumang ka sak. A nasem teng tawh moh bawl pah. Moh em pah uh. Abraham zong paisuk, a gankhawina a limci penpen ci mawk ahi aw. Zin le leng tai lele, a om bangbang huanin pia suk ni, kingah lo. Topa nong muai maw. Nang na nek ngei loh hang, a lim zaw khat, mi lengla khat an na vak ding takteh, a lim penpen sa mah lei ding hi teh. En zong ne ngei khang e, ci dan hi lo. Na nek ngei nading a lei pah ding hi teh. Halleluiah. Amen. A lim pen nekpih le teh, nitak ciang Topa a lim pen hong nesak ding hi ve. Nunga ka gen dan mah, bawngsa khawng a lim pen i nek takteh a dangte pen a nam nangawn hamsa tai a ding maw. Kiphatsak nai lo. Topa a lim pen hong pia nuam hi. Abraham in zong a lim pen a hih theihsa. Ei lam pau le malai, hih lamah pau le cheese maw. Tua bawngnawi khalte tawh lim phataka huanin a bawlsak in ah, a lengla thumte in zong limsa mahmah dan ahi ve. Tua takteh om thei nawn lo hi. Tua lengla thum lakah Pasian khat kihel hi ci mawk hi. Halleluiah. Pasian khat na kihel mawk ahi ve. Vantung mi nih le Pasian na hi mawk ahi ve. Tua tengah bangci lengla do takteh, cikmah ah a neih zawh loh uh amau thatang tawh, a nupa uh ah a neih zawh ngiat loh uh tapa, maikum tu bang hunin tapa khat na nei ding uh hi ci lian hi. Amen. Amen. Tuni-in na hahkat mahmah, na thatang tawh na zon kei, na hih zawh loh nate, lengla dona tawh Topa maipha na zong in, Topa'n na lamdang sem ding hi. Halleluiah. Tua i Topa khutbetna tawh phat ziazia ding hi. Amen. Praise the Lord. Tam mahmah in cin Lai Siangtho sungah kong gen takteh, tua dan kong gen takteh, na lungsim sungah paw ziazia ding Lai Siangtho tua Esther cih khawng mah paw ziazia ding. Ahi hang tua bel gen kei ning in ah. Nihna ah, Kumpite nihna, Kumpite nihna, a lian 4, a neu 8 pan 17 ah, Elisha, Elisha pen Shunem numei kicinu pen amah mihau numei khat ahi ve. Tua mihau numei khat i inn mai-ah Pasian mipa ahi Elisha pen sukpai topai khualzin le tua inn mai tawn den. Tua inn mai a tot det pen Shunem numeinu in, tua mihaunu in mu hi. Hih pen Pasian mipa hi mawk lo maw, gim sin cia. Mi in an na pia kei kha leh, tui na pia kei kha leh ci-in ah, a inn ah sam denin an pia zel, tui pia zel hi. A pai tak ciangin gam sung khuadang a pai ding takteh tui thawl guanin moh puasak den hi. Tua hi ciangin Elisha zong mundang lampi pai loin khual a zin nak leh tua nu inn mai tawnin pai den hi. Halleluiah. Tunin zin do na siam leh, i Topa do na siam leh, zin i cih takteh tua zin sungah i Topa kha pa hi aw. I theih ding a maw? Pasian Kha Siangtho pa hi. Tua hi manin tua Pasian Kha Siangtho lim phatakin zin i do theih leh, mundang lampi sang nang kiang tawnin hong pai nuam zaw ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong tawntawn a sawnna takteh Shunem numeinu in bangci zen hiam cihleh, a tawl takteh a tawl ngak nading ci-in amau innkhan zong zangsak loin special amaute tungah ci mawk hi. A dawl tung bawlin ah tua tungah lup nading bawl sisetin, tua tengah Elisha khual a zin takteh hotel tung bangin kahto ziau in tua tungah tawl ngai. A gim a bei takteh, a tawl a dam takteh, khualzin kipan kikin a pai hi. Tua bangin a om a sawt takteh, ni khat, hih zah donga kei tungah thupha hong bawl, bang hang ken thupha pia lo ding ka hiam cih lungsim Elisha in hong nei mawk hi. A nasempa kiang pai o, hih inn sungah bang kisam hiam ven in. A nasempa vet kawikawi leh, naupang om kei e pu, ci mawk hi. Tua ciangin zin a tuntunnate'n nau nei thei lo ahih manin amau Pasian kiangah thumsakin ta pia mawk hi Topa'n. Halleluiah. Halleluiah. Tunin leitung ci le sa tawh i hih zawh loh, i sep zawh loh ding na tampi tak pen zindo siamna tawh kila thei hi cih gen nuam ing. Amen. Amen. Gentehna tuni siapa bang maw, gamlapi pek pan a hong pai. Mi minthang zong hi lo, Pasian thugen minthang zong hi lo, kuaman zong thei kha lo ding. Ahi hang Pasian mi hi ci-a i theihtheihna pen thupi mahmah hi ve. Limbawl mahmah ding tua pen. Halleluiah. Tua hi ciangah Elisha in thupha a piak takteh ta hong nei in ah, tua ta pen ni khat hong tangval no ta, a pa buh lei-ah hong kimawl laitak tukin si hi. Tua takteh Shunem numeinu in Elisha kiangah, ken kong nget zong hi kei, nang nong piak tapa tun si hi. Tavuan la o ci. Tua tapa pen Elisha giahna a thattung nungah koih ziau hi, a luang. Elisha zong om thei lo, ama piak hi mawk ahih ciangah. Halleluiah. Hong paito in a tungah bokin Pasian kiang thu ngenin hing kik hi. Tunin leitungah sem zo lo, i septe zong ngah mah hang, a hi hang daupai thei lo, lawhcing thei lo, mi ban thei lo om mah hang, a si tawh kibang hi. I business te maw, i ngaihsutnate si tawh kibang hi. I mailam bangmah kitangtung thei lo. Topa kiangah khukdin in ah, Topa aw, zindo siamna hong pia in ci-in ngen in. Lengla limtakin na do in, amen. Na neih kei leh sam in, amen. Nidangin ka khua uh ah, kei Kawlpi ah, ka khuapihte uh Kawlpi ah a teng, tun bel Aussie ah, Australia ah om in maw, Pa Suan Hang Za Suan. Tua pa pen ko neu lai-a a kigen ka zak hi in ah, Setbeng tawh pai in ah, khuapihte Kawlpi hong pai om hiam ci zong ci hi ve. Inn ah paipih ding, an nesak ding hi mawk ahi ve. Khuapihte Kawl pai-a a inn a baanga, an a ne lo a om leh a lungkim lo. Zong ngiat. Kawlpi a nah nuai teng pai om hiam ci-in ah zong ngiat. A muh takteh a inn ah ciahpih in ah, an huanin an nesak, tua lo tawh ciah lo. Topa'n thupha pia takpi hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah pen a lungsim khawng pen bangci ding hia? Hih tengah sasangpa Pa Khup tawh kibang pawl ahi ve. Piau mahmah lel maw, Pa Khup zong pen lungkham sa mei ci-a nui baba pawl ahi mah. Ka lai sek ka lungkham dan, ha ha ha, a ci pawl ahi ve mah, Pa Khup maw. Tua dan ah mah lungnuam ngiat. Tua pen Pa Suan, ko pen U Suan ci dah. U Suan, na gilkial lo maw, an ne nai lo maw, mehlim ngak ci e. An kam lim ngak hi lel ahi ve. Mehlim lo ahih ciangah gilkial sak mahmah leng lim hi ci man maw. Tua ciah mehlim ngak ci ziau leh tu hi, ciah teh kial mahmah takteh ne pan e, a mehlim lo ciah maw. Halleluiah. Leitung pen tua bangah zawh ding pen Topa'n hong deih ngiat ahi ve. Halleluiah. Zindo pen uk lua ahih manin ah mi teng sam in ah, nuam zong kisam ahi amau in maw. Topa'n zong thupha pia hi. Halleluiah. Nupa teek nung guai nungah gamdang tung pen ka khua uh pan amau mah masa pen ding ahi ve. Tua hi ciangah, tuate pen mawk pai lo bang, koi pan pai? Zindo siamna pan hong pai hi. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, zindo ding hang a, i zindona panin ah Topa'n zong siamna hong pia. Zindo ngei lote maw, hawh leng, naupang teng bang inn sungah leng mang a kibu mang ahi ve. Ahi hang zin dodote, lengla dodo, an khawng a vakvak ngeite maw, pai leng kithei ve. A tat dan uh kithei ve. Halleluiah. Amen. Hong gen, siang gen vet ning in ah, an lui dan ni khawng zong, amen. Halleluiah. Amah pilna i pahpai maw. Meh khawng pen an nong piak ding uh takteh, sia neuneu ciah vekpi-a a buk a bak ah hong sawn mang lo ding e maw. Damdam a geite kuangah na thuk khit sau pen gei khawng koih venvan lo ding, kinilnil lo ding maw. Huah bel a koih khinkhian lel ding e. Khing zen a, no i tengah lui deda maw, no ciangah, a hita kuang khat i gaih takteh i tengah pen na khing ta e. No ciah huah bel a koih khinkhian lel ding a, a bei ding takteh siang thuk lai ning e ci sam ding na ve ua. Pawlkhatte pen hong deihsak lua liangin maw taw, thakhat thu-a a buk a bak a belpi tawh hong sawn phei mangin, kuang khat i nek kikal takteh na khing mang ta e. Maw tengah na so lialiasak ding na hi ua. Hih tengah bei i nek, a bei kuan tak ciang siang thuk kik ning e ci dan khatte maw, i duh nawn kei leh kham ta ing e, gilvah ta e cih kigen ding e. Pawlkhat hong deihsak lua in a vekpi-a mai-ah lui mang e, sabuai dim kei maw. Tua dan zong hih khin pah sam lo maw. Amen. Na khempeuh hih sitset ding. Amen. Kong gen nop tam lua, ahi hang ana pian kai ve. Ka tuah tam lua in maw, ana peuhmah kai ve. Hin ei kuang lopi zong va sawk lo ding. Amen. Tate pawlkhat tenah mehtui khawng nong piak uh takteh, mehtui thukin mehtui kuangah, na khut uh tawh hi ci lawn suk ziau maw, na khutpi uh tawh mehtui sungah tum keukau ke. Tua na khutpi uh bangteng mai na uh hiam kithei lo pen, i nek ciah i lungsim nuam lo e maw. I lung nuam nawn lo. A tui sukha lo in hong pia lel ve ua, bang hamsa, hi ci tawi ziau pia suk ding. Mek suk teitei. Khut teng tum keikai hong pia phei. Tapi i muh gei guai ciah maw. Hia khut sil maw, sil lo maw. I ngaihsut tampi pai ta e. I hong gen nop loh hang maw. Hei, sianthoh dan zong kisin dih ang. Pasian mite maw, sianthoh ding Topa'n hong deih hi. Bangzah dongin Topa'n deih hiam cih, gam sungah pai la, gam sungah maw, dailen buk om lo hi. Kum 40 sung dailen buk lam lo hi maw. Toilet nei lo, dailen buk lam lo. Ahi hang Topan bang hi lei a, gam lakah dai na len uh takteh, na len khit uh takteh, na man uh takteh, lim phatakin kuama mu loh dingin sel un ci ngiat hi. Siangtho nai aw. Lui phengphang ding, nam mang ding, na buk tengah kizel mang ding, Topan deih tuan lo. Siangtho taka nungta ding. Pasian kiang pai ding uh takteh zo mang ci, kisil siangsak phot un ci mawk hi. Papite bang a pai ding a leh, numeite pai ngei lo maw, pasal teng, papi teng pai dih tai cia. Zing ciang Pasian mai-ah biakpiakna nei ding pai dih hiang. Tua ahih manin papi teng, na zite kiang ua lum thei lo ding ci ngiat tai ve. Siangtho dan maw. Zing ciang Pasian bia dih a leh, tuni tuzan zite kiang lum thei lo ding lian ai ve. Topa pen siangtho Pasian hi. Halleluiah. Siangtho sitset ding Topa nong deih ngiat hi. An i nek laitak khawng zong, dena i gen dan man maw taw, a kimawlmawl khawng om seh lo ding. Amen. Hih sepsup seh lo ding. Meh pen a lim a lim lo thu khat tuam. Tua pen ei siam dan hi ta cia, piahtana kei maw, tua lamsang. Ahi hang i piak pohpoh, zin le leng i piak pohpoh pen siangtho namtui taka pia ding. Amau lungnop lo zenah a nek pen ei a dia hoih tuan lo maw. Lungnuamsak mahmah ding, siang sitsetsak ding, pakan khawng zong zutzut, khut tawh zutzut ang pia phei ziau lo ding maw. Amen. Puan siang tawh zut ding. Amen. Hih lamah Mangkangte bangin, bamau pen maw, a set sungah sawp inah, tua a set sungah pen sa mahmah hi ven maw. A tui teng kangin sa mahmah. Tua pen puan siang mahmah tawh zut inah, tua pen bizu sungah maw, ama cabinet te sungah koih sitset uh ahi ve. Ei mite leuleu pen tua dan hi lo. Kuang sawpna set pen van kholna zang hi ve. Vanzat lo khempeuh tua sawk koih mang pong mawk hi ve. Kisin ni yang USA tungta maw, amen. Halleluiah. Amen. Tate na zunbukte uh gen nuam ing, amen. Ni khatin khat vei tansia i bawl leng siang mahmah hi. A hiang kal khatin a tawm pen nih vei bang bawl leng zong kizang thei lele. Ngaihsun ni ve ua, Walmart khawng a pai a, Walmart sanga i nate a nit zawk teh mi a tul a thena pai zezen lo a maw taw, cih khat om ai ve maw? Pawlpi mite hanthawn nuam ing. I dailen bukte siangsak dih hiang. Siate dindelsa zun i thakte baih lo ai ve. Kawt pekpak. I lawngpen la kawtsak suk nuam lo mah. Ko siate na lawngpen khawng maw? Sia piang lo sia ci ni, sia piang in bel zaw tom in tan in maw? Ko dangte pawl bel sia sian pu bang tan lo. A pha zahzah a tualsak ai cia maw? Bawl kik ci khawng man a deih vet lo mah, original hi lian a mah pen. Lai cianga bawng mi va ten ta cia mah ba tual lai cianga a khedap tawh hina ahi a nung lama pen lei ban ai ve. Tua cia na dailen bukte uh zun thadin pai leng na kawt pekpak le i phei tawm zong kawt ai ve. A mong maw? Tua cianga nuam khinsam lo, dindelsa zun thak kei zong nuam khol lo maw? I pawlpi mite in la hi e lah gen ngam lo. Gen leng lah a lung uh nop loh khak ding cih khawng maw? Hincin a kigen ngam lo. Ahi zong na pulpit pan gen leng bang sia pum nang pau le bang sia sam ding a ia le cih khat maw? A heh lua zong om sam ding a ia cih dan khat hong kigen hi mai ei. Tua ciangin khangham vivei takteh dailen bukah zun thainah bang i tha zonginah flash hamtang ding maw taw, tui luang khiasak ding, koih pekpak lo ding. Tun hiteng zong khangnote kia ka gengenin, khangnote ka cih ciang uliante khawng zong na hi thei kigen thei lo. A zun uh tha, a bang uh tha, i ci nusian maw kei maw? Hei paina komandangin la hih lo cia en va hih tangtang maw taw? Tua pen kei hih di kei kong cihna hi lo. Khat le khat bangci di a i kidawnna e, i kihuhna e. Halleluiah. Ei a tek hih le a siang hi lele maw? Amen. Leng la dona pan hong pai e tua teng. Bonus ci ni ei. Amen. Hina an zong a ne ina hong sam zel un la. Hei. Kum sagih phadi taina a gen ngam lo kai ve pawlpi minte ka an neng samun cih maw? A thupit dan. An no kiangah kong nek uh pen ko a dinga a gilvah cih thupi lo, gilvah le inn an ne leng a gilvah i lel maw? A hiang na inn tektek uh ah an ka nek khak uh takteh tua an nekna pen mihing nek hi lo ahi aw. Pasian mi teng pai-ah an hong nek takteh mihing nek hi lo. Na muh theih dih uh ah Topa an hong ne hi ci mu thei leu cin maw? Hong samsam nuam phial nuteh. Kei bang ka ngaihsutteh pawlpi mi hizah om pen bel schedule inn ah zong an huan man kei ning a ci kai ve. Tun bel kei kudai a huan huan kai ve. Pawlkhat bang kum sagih phadi ta khat vei zong sam nai lo. Tua ciang nidang khat tua siateng hong vak nung ei kum thak thungin nek theihna bawl lo kong cih tua a hang tuai ve. Pau thei mahmah lo gen ta leng tel thei mahmah lo cianga nek theihna bawl lo tawm ta le tam ta le hong ne nung ei ci ta kai ve. Halleluiah. I gilkial man i uisan man hi lo. Thupha hong bawl nuam hi ung. Amen. Halleluiah. Topa khutbetna tawh phat ziazia dih ni ei. Amen. Nuam zungzung ei kong gengen takte phul kei ei. Sum zong hong pia un ka cih nai kei. Hong pia kei un zong cih nai tuan lo. Hei, ngaihsun thei ding. Upna khaici cih pen maw thupi mahmah. Upna khaici. Khaici tuh loin kuamah inah buh at lo ai ve. Singgah kilo lo. Na atan na lawh leh tawh pen nang tuhsai lo. Mi tuhsai cianga a met tawh na piak kikul ai ve. Thupi mahmah i oi thu, thusim kha sungah nang tuh ngiat nang na at ding tawh pen cidam nai pan ai aw. Halleluiah. Amen. Palian bel hong ciah simsia teng samin an hong nekpih den ai ve. Pawlpi upa tua bangin neih khawng zong maw etteh takcing mahmah ai ve. Siate Nobel siate ina zong thungen pai keu cia. Thungenna paipai ding nam hi lo no pen, a cidam nam nai ve vua. Halleluiah. Halleluiah. Tha piakpiak ding nam hi lo tua pen, no pen mite tha a pia ding nam nai ve vua. Pawlkhat bang pai lo hawm thoi veu cin. Siate tua ci lo le te hoi ve daw. A taktak bel man mah e. Siate zong mihing mah in maw. A hiang Pasian na itna takpi uh tawh, Pasian na zahtakna uh tawh, an ne ding, tui dawn ding, ci, inn ah thungen ding. Guai, inn ah thu ngetsak un, a ci pen maw. Ka cina lua thu ngetsak in, a ci pen. Pawlpi kum sagih sungah khat bekbek thei kai ve. Tua pen kua hiam ci a, Pa Kam. Pa Kam in nih veng sa mai ve. Sia, ka ci ka sanna lua, thu ngetsak le te uting, ung cing i ung ngau ai ve. Ama siate khawng inn ah i hong pai ding khat veve hamsa i sak pen. Kisuang pong kai ve ko maw, a love gift deih tawh kibang. Ai kei le bang. Pawlkhat tena, bang thu bang lam ia pong ci lai maw. Sia bang un nia khawng pong ci maw. A ut hi kei vio thungen nia kipai pen. Ci dan in a, siate hong pai takte zong, a thu lamdang pi din ngaihsun lo diu te. Amen. Thu ngetsak nuam, thusuak dei zong hi thei maw. Hong tai nuam zong hi thei kei le. Thupha hong pia nuam zong, pahtawi nuam zong hi thei. Tua ahih manin a na khempeuh sang siam leng hoih e. Ma tawh ko siate zong ka ginat lohna om ding. Tate, no, pawlpi mite zong, na ginat lohna zong om thei kha ding hi. A hiang i ginat lohna teng khempeuh nusia in a ginat sawm ding hi a. Ko zong hanciam ding hi ung, amen. Halleluiah. Kum sagih a kihanciam in hi zo mahmah nai lo maw. Ahi zong Topa na lamdang sem ding hi, amen. Hai le a thumna ah. Johan a lian 11, a neu 38, 44 sungah. Mary le Martha in a, Jesu zindo in siam lua uh ahih manin a, Jesu pen koima dang tung nuam lo, mun khat a pai nak le tuate inn bekah, Mary le Martha inn bekah tung den kei hi a nungzui teng tawh. Ngaihsun ni ve vua, a nungzui teng tawh. Amau a unau a, a kheu sawpsak nungzui teng zong ahi aw. A duh a nuansak pia. A dangtakte tui pia. Tui pen tu bang hun a, tu dan a, a kihong ziauziau lo, tui a tawi ngiat uh ahi aw. Khesil nading. Lim pha takin bawl den uh ahih manin Jesu pen tua teng khengin mun dang a pai peuhmah lo ci. Halleluiah. Tunin zindo siam lecin i Topa zong zual ngiat ding hi. Halleluiah. I Topa gen kei vo, kei zong a zual kai ve. Amen. Halleluiah. Zindo siam dingin a hanthawn ngiat ding ei. Kong gen dan ni zong tel keng, a hiang siam ngiat un. Hahkat takpi do un. Maikum ah tua kipan ta peuh un. Topan kum bei man, maikum bei man, na lamdang na innkuan sung sem ding hi. Mary le Martha lim pha taka bawl den ahih manin, ni khat a sanggampa Lazarus a sih takte, kuamah dang kiang ko lo ahi aw. Jesu zasak pah lian uh hi. Jesu pai pah lo. Khat veivei maw, Pasian ading kipiakhia in a, a hoihna tampi tak i sep hang, ki-au mian pah vatvat sam lo hi ei. Hih pah mi dan a, thi pah dan a, hih pah zawhzawh sam lo maw. Stock market khawng khang in a, hau vat cih dan zong hi tuan lo. Pasian ading a diktakin a, Topa tawh kikhawl in a, maan takin a om leng, a hun hong tun takteh na lamdang hong piang veve. Halleluiah. Halleluiah. Mary le Martha zong Pasian ahi Jesu limpha takin a nungzuite tawh an hong vakin zin limpha takin hong do takteh, ni khat haksatna hong tuak uh in a, innkuan sungah kuaman phisian zo lo hi, sihna hi. A hiang, Jesu hong pai kikin hong phong mawk hi. Jesu in misi khempeuh phong lo hi ei. Jesu in misi khempeuh phong lo. Amen. Amen. I thunget khempeuh kingah lo ding, a hiang, i nget dan, Topa tawh i kizop dan i siam kul hi. Amen. Jesu in mun khempeuh pai in a, han khawngah misi teng thosak lo hi. Lazarus a phot in zong a min tawh sam kei leh tampi tak thokhia ding hi. Tua hang a a min tawh sam ngiat hi. Amen. Zin hong dodo, kei limpha takin an hong vakte, ka ut danin hong omsak innkuante, tua ahih manin a dang teng thawh kul kei, hihte innkuan na lamdang amaute sungah ka sem ding hi cin. Jesu in Lazarus aw hong thokhia in cin. A min tawh sam kei leh mi tampi tak tho ding hi. Tunin Topa limtan zin na do a, Topa deih bang na nuntak theih leh, Topa in na innkuan sungah a dang teng khang, nang innkuan tektek nang sungah na lamdang piangsak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Khutbetna tawh Topa phat ziazia dih a. Tua ahih manin zindo siam unla, ko bek hi kei. Sia hong paite zong hopih unla, phone nambat la unla, an hong nekpih nuam ing ci ngiat un. Amen. No ci nusiat mangmawk. Thangah takte Sian a cu kia zang nop takte. Tua dan tawh kingah lo. A zaknop a a hoih leh sum tawh lei ding hi uh teh. Amen. An nek khat nek nih tawh lei ding hi uh teh. Lei ngiat ding. Na pen maw, a man i piak takteh man nei pan ahi ve. Praise the Lord. Praise the Lord. Nidangin Sia Hau ka zuihzuih lai-in bang gen ngei hiam cih leh, a man thu kigen, nang adin hoih na sak mahmah leh sum tawh lei in hong ci hi ve. Thusim ahi aw tuate, sum tawh lei in. Tua pen Lai Siangtho in zong gen hi. A kilei ngiat hi ci neihsa tawh. Pasian thu maw? Tua khawng gen leng bel subject dang khat hi in cin maw? A hiang, na neihsun tawh na lei o. En bel gupkhiatna peuh a mawkna hi ciah, na khempeuh a mawkna ding dana tuat hiang hi dek lo hi ei. Sihna pen thuak ding khempeuh nang sih kul loin a mawkna ci mai ni ei. A mawkna ci leng ngiam lua. Phaltakin Topa in amah le amah hong kisik ci ni ei. A hiang, nang i khantoh nading pen nang na hahkat kul ta hi ve. Jacob zong vantungmi tawh a kilai ahi aw. Thupha a ngah nadingin i Topa tawh kilai ding hiang. Koici kilai ding? Pasian kammal haksa na sakte, zuih hak na sakte ka zui ding hi cin lai in Kha Siangtho in hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin zindo siam ding hang a, Pasian maipha zonzong siam ding hang a, thupha ngah innkuan suak ding hiang. Tua pen tuni ka message. Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi in dingto ni la, ki-ap ni maw taw. Zindo siam nadingin Topa aw, zindo siam nang pia in ci. Khai, worship team teng kahto vo. Nai 7 sa nai kei, la khat sa dih ni. Amen. Hong siangtho sak in ci dih ni. I lungsim mahmah nin lua zong hi inteh. Amen. Hong siangtho sak in ci la sa dih ni maw taw.